Талун Комиын уголовно-исполнительнӧй туйвизьын уджалӧ 16 учреждение. Президентлӧн индӧд серти сӧвмӧны мыжаяслы исправительнӧй шӧринъяс. Та йылысь журналистъяслы висьталісны ФСИН петкӧдлысьяс. Конференция котыртісны ведомстволы 140 во тыриг кежлӧ. Водзӧ висьталас Анастасия Тюрнина. Мыж вештан системаын уджалӧны кужысь да кывкутысь йӧз. На отсӧгӧн вынсялӧ странаын оланпас да право. Тадзи чолӧмаліс Россияса президент уголовно-исполнительнӧй системаын зільысьясӧс. Таво сылы тырӧ 145 во. Талун уджалысьясыс видзӧны мыждан инъяс да йӧзӧс. Проводится работа по модернизации. Нуӧдсьӧ ыджыд удж инженерно-техническӧй да дӧзьӧритан комплексъяс выльмӧдӧм серти. Ӧні став видзан иныс эмбуралӧма интегрируйтан системаясӧн. Лэдзан пунктъясын вӧдитчӧны торъя эмбурӧн досмотр да казялігӧн тшӧтш. Ставнас уджалӧ матӧ 3 сюрс видеокамера. Исправительнӧй шӧринъяс восьтӧм мыж вештан системалӧн медшӧр могъяс пиысь ӧти. Татшӧмыс эм Емваын, Мылдінын исправительнӧй шӧринлӧн участок. А нӧшта ӧти шӧрин заводитіс уджавны кольӧм вося мартын Юркарын, 25-ӧд номера колония бердын. Сійӧ 355 мыждӧмалы, ӧні олӧны 288 морт. Найӧ уджалӧны Сыктывкарса быд сикас овмӧсъясын. Принудительная работа — это одна из форм. Мырдӧн уджӧдӧм, сідз шусяна социальнӧй лифт, отсалӧ босьтчыны олӧмӧ, аддзыны удж, йитчыны рӧдвужкӧд. Исправительнӧй шӧринын мыждӧма вермӧ велӧдчыны, босьтны выль профессия, видзны нажӧвитӧм сьӧм, овны колана ног. Мыж вештан инъясын удждона зільӧм да велӧдчӧм отсалӧны бергӧдчыны бур олӧмлань. Талун татшӧм позянлуныс эм 1500 мортлӧн. Уджалӧны найӧ производствоясын, заптӧны вӧр, вӧчасьӧны сыысь да кӧртысь, зільӧны видз-му овмӧсын. Велӧдчӧны став мыждӧмаыс, оланпас серти быдӧнлы колӧ уджавны. Есть осужденные, которые без профессии, они к нам поступают. Эмӧсь мыждӧмаӧс, кодъяс воӧны профессиятӧг, тайӧ 15–20 прӧчентыс. Но миян Комиын эм куим училище, тайӧ 20-ӧд, 22-ӧд, 23-ӧд. Сэні велӧдам 25 профессия. И мыж вештан инъясысь быдӧн петӧ торъя специальносьтӧн. Быд во «Правопорядок» программа серти Комиын УФСИН-лы бюджетысь вичмӧдӧны сьӧм мыждӧмаясӧс уджӧн могмӧдӧм вылӧ. Эмбурсӧ ньӧбӧны производстволӧн быд юкӧнӧ. Анастасия Тюрнина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.